Poli maga. Ole, mai poli mamamu. Poli mamamu, tuak apa? Poli mamamu. Poli mamamu, ho'os tuak apa? Memur. Lagi. So dia. Atau ada bang sini mai, sit bang mai kole. Tongka di ngger le me ceki wura. Yo. Ai pu'ung wangkang ke se paran be, hitu ngger sina paran be. Main te main mangan riket ngasang. Ngasang pok ngge leso. Ho'o kelepas tangan. Holu dise. Porong me acara ho'o me, Empo, neka ngasang ringing tis, neka nepo leso. Neka rang wake, neka melo saung. Porong ngasang tawa ranga lembak nai. Nuni adu mai nggitu holu polo. Empo, sembeng te de. Nggih. Cak, ternyata ya. Perlu bae agu pecing kole lami one uwa leso ho'o malo. Kudut bae kole le ase kae one. Ya, tana lino, oke. La, tana lino ho'o te. Co'o keta sa reweng-reweng kudut wale-wale ris agu kapu sio ta. Ai hitu ata perlu bae kole apa? Ala dunia. Anak leso ho'o te. Misalnya eme acara wagal hio. Ya. Cei ata jadi juru bicara, jadi moderator ko apa, jadi moderator. Protokol, protokol budaya, protokol adat one acara hitu. Co'o liha reweng misalnya, eme reweng latang anak rona, latang anak wina, latang te ase kae lonto golo. Mungkin cara nganceng ke caca asli di situ. Oke. Co'o cara apa nggitu. Co'o cara walen kole, liha ata tiba apa, ya, tiba ris. Tiba ris gitu, anak. Jadi ya, tenden tu kami sudah ku jalan tuh itu supaya bisa lebih lengkap jalan itu melaju. Ya. Lebih sempurna. Memang situ itu bagian daripada ritus adat kita kin. Ya. Tapa kembali nu hitu hiang. Ya. Te hiang ata hiang pakiru. Oh. Hiang pakiru nenggo'o, sama hitu tabe hitu. Ya. Te tabe ata tabe pakiru mau. Pastor malah tu, tabe mane, Romo. Itu har, budaya yang paling hormat, yang paling besar. Nggitu kalau nuri dite tu, kira-kira co'o tombo eme cekeng wagal, ris, nggitu. Jadi cekeng ris agu wagal, anak ka. Jadi ya, pertama tuak diha ga. Ne main tuak reweng, cala ma reweng curu, eme kalau curu, curu, itu ya. Pertama, harga budaya, anak, ase, ema koe atau ema koe, mai curu le pa'ang. Le pa'ang curu. Le pa'ang, harus. Cici ise le ngor. Ata ngo le pa'ang, wa lebih watu rapat mi hio. Watu haju. Oh. Betul ya, namanya banggang. Namanya iset ngara anak. Oh, iset ngara anak? Oh, iset ngara anak. Iset ngara anak. Oh, iset ngara anak. Tapi nganceng me ase kae. Oh, nggitu. Ya ta, hiat ngara anak kaut te ta. Tapi hiat ngara anak bisa nggo'o hia, eme toe bae tombo ga, dia limpahkan bae na. Oh. Kepada cei kaut ata bae tombo one ase kae hitu. Ko curu bo hitu? Ya, curu hitu. Ata dion hitu? Ata dion hitu. Oh, ata one mbaru ga makin. Atau makin kelihatan. Kelihatan itu kalau. Oh, ya, te tong umpama na aku. Kita jelaskan gitu. Ya. Aku ata tongkan, laku perentan. Nana, pentang na watu haju banggang ata pat. Oh, tongka ho'o ata komando apa? Tongka ho'o panglima, panglima, panglima koe kaut. Oh, iya. Toe ma hiat ngara anak kole, poli di pakan menang diha bo ga. Co'o ka, itu kan itu. Saku dami te sai, kope dami wawa. Co'o rapak dite di maga, eme asing. Nggitu. Jadi aku di, ya, meng itu. Cai di anak so'o ga, wa'u one oto, lik nggong. Peku tange. Loce agu tange. Loce. Suan loce, loce koe. Simbol. Iya nggitu ga. One pa'ang ko? One pa'ang. One pa'ang. Nggitu ga, anak. Hitu jangka diha to one mai yu ga. Poli mi toing kole laku to. Iya, mete to, sangge sebarang tombo. Nggitu ga, anak ga. Yo. Ai nggitu ga, anak ga. Ai one luang lime dite poli ga hitu bantang raja, poli ngasang cumang ata tu'a. Kudut adak ngasang mai cikat kina wagal kaba. Hitu kalau misalnya kena hon leso, ho'o de pas tanggal kan. Hitu diha tong one mai yo. Rapak, anak, tadang salang dite bo, lewe kebe. Nggitu, hitu bahasa go'et tae. Harus nama tu. Ai ite bo anak ga lewe kebe tadang salang. Ole, gas ite masa. Te cana, anak, ho'os tuak sala so'o dite. Kepok. Co'o liha walen na, me ata ngkep? Hitu bukan. Tibas liha. Yo, ite. Yo. Nggitu ga, amang ga. Jelas amang liha ngong akhir so'o ge, amang ga. Nurban te. Te kita macam lagi. Hitu de ata simpel tu bahasa Manggarai. Ai poli bae, poli ti ge. Neka bilang kole ba kalimat e. Nggitu bela amang. Aya, baus to beritik. Ni seng apa leso ho'o le remong pas tangga rapak reketan tun nang sangra. Amang, te macar mana teta. Ho'o lami tiba. Kepok. Baru seng. Seng, seng. Itu mah antum mulai modal. Bisa ya tepat. Tiga seratus. Tepat sih, jadi mampu. Oh. Toe di wale apa si buat tangan? Saya liha di wale buat tangan. Ata latang ise di kite, anak. Tiba se pada. Toe, aku toe bole kole sole sega. Latang te rurung sisi. Oh, iya. Akhirnya karong one. Karong one. Cai one nggitu. Jangka sapu da, cuman gua kak. Ya, bom seng nonton apa tu na. Berarti ya, ase kae hio ata tugas hio bo ga. Berarti ya, dopon nitu dihan. Dopon nitu di tugas, sibuk kalau misalnya aku dia ka? Oh, berarti lonto ki bo so one bo ga? Lonto mami ata bo one bo ga. Ya, tongka, tongka. Tongka agu ase kae ata poli ki bantang pa'ang olo ngaung musi. Ata tetu ata sapu nitu apa? Oh, ne gimana? Beres. Oh, ne, beres. Cai one. Nggowi anak ga. Ole, sau di me masing-masing tong e. Jadi ya, rata anu ata te sopan tong. Ole, aku ta laku di menta. Hitu tongka ho'o. Formalitas kaut ta iwa. So, bisa kau dua. Laku. Laku. Poli tabe. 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 Hitu, anak, hitut bo ga. Yo. Oh, olo coli me di. Olo coli me polis. Tanda hormat. Poli coli me anak hitu bo ga. Iya. Neka nggo bao me ko salah. Ingat baik kole itu de. Apa bedanya? Apa bedanya? Ada bedanya. Karena, anak hitu bo ga. Berarti hitu poli baen. Oh, poli reke. Poli reke. Musyolon. Neka reke nggo pe. Hae, baut ga? Oh, salah. Mori hitu bo ga. Hitu bo ga. Ai poli reke. Ai poli reke ga. Ingat baik kole hitu ada zaman. Ami toe ma pernah reke. Nganceng nggo mori, leso hitu bo ga. Ami toe ma reke. Ami toe ma reke. Oke, ai macam ya, yo ite. Poli hitu nggo we anak ga. Reweng diha hitu, reweng. Reweng hitu tongka, tongka. Nggo we anak. Telo apa diha? Itu juga nggo we anak ga. Cala manga tombo hitu laku ga. Cala manga tombo lite. Oh, lite apa na? Laku ungkap na ya, supaya bisa lancar. Iti di senggol. Yo, jaong laku tongka nenggitu ema ga. Ayo bisa di tepuli bantang, pongo tombo, mata de bantang, maing te mai ga ho rus so kole reweng ge pas ta ole anak. Ema jaong setan nggon ole. Neka koe babang agu bentang di sempo ta pambele ta te poli abe jari embeng le dek ta. Porong le pu'un lite kali tawa ranga lembak nai. Apa ne reweng kat kali te ga? Jadi tiba se lami. Porong mose dami kali ga, jaong nggitu ga. Tawa lima gantang. Itu cocok tempat tawa lima gantang. Ai gembira begitu. Ya, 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 wagal. Ta, kepok. Cala manga tombo hitu laku ga? Cala manga tombo lite. Oh, lite apa na? Laku ungkap na ya, supaya bisa lancar. Iti di senggol. Yo, jaong aku tongka nenggitu ema ga. Ayo bisa di tepuli bantang, pongo tombo, mata de bantang, maing te mai ga ho rus so kole reweng ge pas ta ole anak. Ema jaong setan nggon ole. Neka koe babang agu bentang di sempo ta pambele ta te poli abe jari embeng le dek ta. Porong le pu'un lite kali tawa ranga lembak nai. Apa ne reweng kat kali te ga? Jadi tiba se lami. Porong mose dami kali ga, jaong nggitu ga. Tawa lima gantang reges. Hitu cocok tempat tawa lima gantang reges. Ai gembira begitu. Ya, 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 wagal. Ta, kepok. Tombo de le ho ga. Dia na cikam baju ho, dia tongka. Denge le meu ceki wura. Ai pu'ung wangkan ngger se par be hitu ngger sina par be ho'o. Maing te maing manga riket ngasang, ngasang pok nga leso. Ho ke lepas tana ho lu dise. Porong me acara ho'o me empo, neka ngasang ringing tis, neka nepo leso. Neka rang wake, neka melo saung. Porong ngasang tawa ranga lembak nai. Nung ne adu mai nggitu ho lu poli. Empo, sembeng te de. Nia na'an seng ho'o ta? Seng ho'o hitu na'a pa? Co'o, manga pat hitu eme berdengar. Berarti berdengar laku na. Na'an nia pa? Poli ita bupati lako cengkali, na'a eta langkar. Poli tombo mi. Oh, gitu, oh, gitu. Iya. Jadi ya. Oh, masing-masing ruku ya? Masing-masing ruku itu tan. Oh, itu ga itu pongo de ga, nggo we anak ga. Itu tongka de mai ge. Jadi ya. Jaong daku jaong de tongka de mai. Jadi te kapu caca na sambil anak. Anak cewek me se me. Bahasa budaya de itu ya, anak. Te kapu caca. Te kapu caca lah anak. Me se mehi pung aku mas. Hitu bahasa sopan. Anak, loreng tu aku. Te kapu hitu. Kepok. Loreng seng kole, ai dengan bahasa itu loreng seng na ta cupu anak. Pada pengasuh. Nggitu ge ema ga, ema. Meseng kita rame gateng tu kali co'o kapu caca kami ole ema, tabe, ata co'o terang ema, loreng koe tu aku lami ya. Terima kasih te de. Itu kurang lebih itu 100 de itu. Apalah seng tuak ko te pas ne adat Manggarai. Buat me, sopi ta ke raja cala so we'e de ne. Agu one apa? One robo. One robo. Itu asli. Asli. Dan leso ho'o ga ya. Oke, terus toe manga robo ge. Sesuaikan. Tombon kita tetap toto tombon. Ata tombon ho'o. Budaya itu apa pun bentuk tapi ini tidak boleh lupa. Pedeng reweng. Pedeng reweng, toto tombon. Jadi ya. Poli hitu te ga. Poli hitu dise ga hitu nggo we anak ga. Wae kolang de. Oh, poli apa hio? Poli ris, poli ris. Ris hio. Poli wae kolang sanggen taung nggo we anak ga suara dua. Itu tongka ho'o ne mai suara dua. Rantang toe sopan anak. Ole anak ho tuak dan ai kut caca kopi dite hitu doi lonce. Daerah mangkan. Nah, ite benta te keso tama na. Mai pe mai ho tuak karong de anak. Karong ga. Poli siap onde. Poli siap baru ga. Pas realita itu yang harus utamakan, manga te won. Pas ga, poli karong de hitu sampai hang wie dise ge? Hang wie ga. Hang wie. Nggo we anak ga. Iya. Matong tuak seng. Manga ya ngoeng seng ina de ita, dia poli mamu. Poli kole hang di ti one mai ga. Ngo reweng kole. Ngo reweng. Saya gini tu dise ga nggo. Yo. Hanya tu baen ta bapa lo pada saat kita poli hang wie bo ga. Kasih anak wina setahun ende ibu. Jadi ma kole utusan kole bo ne itu mai maing te maing te ga, poli hang te ga. Co'o dise kole. Nggitu. Co'o itu ta, co'o cara tombo ni? Nggo cara tombo ni. Hitu. Atau dia kole hitu. Tadi on, atau kole ajaran. Nah. Apa kole ya? Tuak kole hitu. Hitu apa liha? Kita tu hemul hitu. Hitu ngasang ga tuak memur. Tuak memur. Kotor si otong. Cau kita liha. Nah, kena nah. Hitu, ya tong kaki hitu tapi hitu. Poli bo hang, poli hang. Asa tuak suta, gereng ko te poli bantang. Mau sama, poli sama kubu nggo ga. Rebang hae ceta nggo weli ma ga. Ole, mai poli mama mu'u. Poli mama mu'u, tuak apa? Poli mama mu'u. Poli mama mu'u, hos tuak apa? Memur. Lagi. Co'o dia. Atau ba bang sene mai, set ba mai kole. Nggitu ge. Poli bae si. Poli bae nggitu ge, kesa. Cor bang hitu. Rebang ise, mai rebang ise ga. Kerang hitu ta. Hia tiba. Hia tiba. Nggo weli kesa ga, amang ga. Eme ata tu'a hia ta. Ata ne mai, nggo weli amang ga. Ole, reban sea tetap saru tongka. Reban keren tongka. Nggo jadi. Tiba Mursia emas sama. Ma, usa memur kole. Te mate wale kole se ka? Selama wale kole te ma wale kole si. Nggo bisa tana kaya. Te panen ko pesala. Nggo bisa arak sikat kini nggak sama gagal tambah. Tiba si ka? Setelah itu jeda waktu sedikit, jeda kurang lebih 10 menit lah. Nah. Ya. Ama pertama memur anak siro. Hitu so urutan. Hitu urut-urutan. Nggo te ga. Le condak tungga di anak. Aya, waktu sini mbak tu ronda di sema sini. Ronda ga? Nggo taung ga? Nggo ata paling penting tongka, bendahara, agak ta bae sisa, sisa tongka. Laseng ata pisa tau? Laseng lima sampai enam, 10. Balik mai tongka. Balik mai tongka. Cica musi bolo. Musi bolo. Bendahara harus samping. Oh, bendahara. Oh, samping. Ini laseng dia. One kanan, kiri, oh ya, dia boxing. Oh, elo, nggitu. Elo, tunggu sa. Contoh weli tongka de mai, nggitu weli anak da. Ata lelen bere ko apa istilahn? Jadi, ayo de, pisa poli bantang dite ga? Hitu olo cako ne mai di? Cako ne mai. Jadi tuak kole. Dalam kite de tuak sedikit. Mobil anak, ai nggitus tombo sedikit, ai poli bo tuak suru ga, poli loce, poli ambi, hitan ga anak. Ai ku pu'ung tombo ge. Iyo, iyo, ma di'a pe wa, iyo, nggitu anak ga. Aku bangkan tian bisa ga, besi di parang bea hitu, besi di parang bea hitu, mangan reke agu diang, leso ho'o, leso ho'o kali pas tanggal ga anak. Poin pertama te bo daku. Bo reke dite anak, leso ho'o pas tanggal rapak reke. Hitu ba, bakang sampai bakang wenelu. Bo baro, baro dite anak. Leso orang mau leso pas tanggal. Tapi ise inang hitu pe tong kawe gaya. Oh, iya. Hitu kan mai. Jadi ise inang, one lima kali gereng ise inang. Gereng ise amang, one pat kali. Ise inang, one lima kali gereng ise inang. Gereng hitu, ise inang, one lima kali gereng dise ga. Ise amang, one pat kali gereng dise ga. Hitu cekoe carun ne. Jadi hitang nggo, ole anak. Te mano dise inang, tau amang, tau rosi, tau semua. Hitu tau kurkier kole sise weli anak la. Ole, cau sina dite 10 juta. Cau. Ata lelen bere ko apa istilahn? Jadi, ayo de, pisa poli bantang dite ga? Hitu olo cako ne mai di? Cako ne mai. Jadi tuak kole. Dalam kite de tuak sedikit. Mobil anak, ai nggitus tombo sedikit, ai poli bo tuak suru ga, poli loce, poli ambi, hitan ga anak. Ai ku pu'ung tombo ge. Iyo, iyo, ma di'a pe wa, iyo, nggitu anak ga. Aku bangkan tian bisa ga, besi di parang bea hitu, besi di parang bea hitu, mangan reke agu diang, leso ho'o, leso ho'o kali pas tanggal ite anak. Poin pertama ata bo daku. Bo reke dite anak, leso ho'o pas tanggal rapak reke. Hitu ba, bakang sampai bakang wenelu. Bo baro, baro nga ite anak. Leso orang mau leso pas tanggal. Tapi ise inang hitu pe tong kawe gaya. Oh, iya. Hitu kan de mai. Jadi ise inang, one lima kali gereng ise inang. Gereng ise amang one pat kali. Ise inang, one lima kali gereng ise inang. Gereng hitu, ise inang, so one lima kali gereng dise ga. Ise amang one pat kali gereng dise ga. Hitu cekoe carun ne. Jadi hitang nggo, ole anak. Pe mano dise inang, tau amang, tau rosi, tau semua. Hitu tan nggo kurker kole sise weli anak ga. Ole, cau sina dite 10 juta. Cau de. Ete hitu pau batu waktu poli manga so. Nah, ini dite tenais gangga de anak. Macam gua. Cau la liha, hitu jago, jago kali. Nggo weli ma, ame ku pada lucu de. Ame terlalu ise inang sama nggitu. Kole kan, kole kan. Tawa kole nggitu. Macam anak, mai dia contoh kan. Tau nggitu, tara hitu masa bakang. Hitu te bakang, bakang wenelu. Nggo pe anak pada tawa dia, pada tawa kata dia istri balik. Eme nggo pe anak, ai kior te cukir poli ise inang. Nggo ge ma, rafen pedetan situ ke. Ai bop kami ge, hoki dise inang, hoki dise amang. Nani bahasa de tiba galu sitang ise inang ga. Bo ita kira lami bo. Ite kira lami itu pan tawa nggitu tana. Ai rupa pedes nggitu, bila maga. Jadi ya jangan ite tiba 10. Tapi emang yang kuliah itu harus dasar dia 2 juta. Nggitu beli maga. Jadi asa kali ta, tiku cengkali selami. Sikat kole dia agu paga. Ngecak kole te sina 10 situ. Ole ma borban tete hitu pake borban taman nasio. Oh, iya. Cocok, nggo bilang anak da. Borban dite ma nau. Denge tatit mori nau. Dema tit mori nau. Ma, one ketami maka. Poto manga ata do, pentang ata mana. Deng pempet. Deng pempet na salah itu. Dehel tengge. Jadi ya, ata ngance kalau ni ata. Ma, 10 jaong ite pas. Nau. Coba deng ite ne mana ite. Kami kira ma. Ole rantang pe para raja ca juta. Raja hitu. Juta tuda kole dia. Oh, eme cengkali son 1 juta. Katakan 10 ya, boleh. Oh, ca, itu ca, toe, toe. Itu cerdung kali. Manggarai hui. Jadi hia, mai de jaong tongka, "Goge ta," jaong de ta, hitu hia, saya tahu waktu mau. Iya. Itu pake tongka cica. Iya. Ma de ata 5 juta, nga manga ata 4 juta. Nais le baga, goge, goge ta. Kembali ni. Kembali ni de bahasa jaong ata tua. Ite pateng, bahasa ite, kembali ni pateng. Oh, pateng. Pateng untung, asa pateng. Itu berarti cica. Kawe da kita nenggit. Ai, asa pateng apa, one mai? Sa kata leleng apa waktu tu kau. Goge. Eme aku, ma itu ma tongka cica ho. Daku tata, itu bahasa de ata tongka cica. Dua saya gitu ka, ma bahasa budaya ni. Goge dia kereng pateng one mai. Kereng pateng peang mai. Aku ho ta kawe ho, ata dait mane, toko ronto. Itu bahasa budaya. Ata dait mane, toko ronto. Nggo ata cica kako, toe ata remewi kako, nggitu maksud. Cica daku dait mane toko ronto, beli mag, ole. Kong 10 diha e, kong ca diha e. Naku ikang nereha. Kang nereha? 5 juta. Oh. Gode tongka peang mai ga. Bo, iya, kawe dite jana ko siaku bentang mana poto dong. Bo dite itu. Mai kole jaong tongka one mai kole ga. Diha ni itu, kawe diha daku te 10 juta. Bo, dia benar lagi macam. Akhirnya tetap hasil diskusi. Kota, sendong rolong. Gitu bahasa. Abo masalah apa ya? Sang tua. Baik, kita nggitu. Jadi umpama ga, 3 juta, itu harus. Olo situ pembar bayar 3 juta. Itu pembar seng ata poli reke. Katakan 60 juta. Ata sengaja na pampung pisik pama ini kole bola tuka. Hitu me ngadat, hitu me ngadat. Tenga langsung liha 10 apa teman. Karena jaong tongka one mai hitu nggo ga, asa weng caca laku. Eme caca tong do. Seng dite ga raja. Seng dite mori watu ga, umpama kereng Kempo. Seng dite mori Kempo. Raja dami Todo. Peang mai tana, peang mai itu jaong ata tua ya. Ketik kintal. itu maksudnya. Hitu raja tong maksud seng 10 juta. Entah apa lo, tong raja yang sesungguhnya. Seng te hidup ga? Seng de anak sina, kereng Kempo ga? Adat ami Todo. Ketik kintal, tuke mbaru. Sae bone ite babang isi sina nga manga ata do. Harus manga taung situ. Manga taung situ. Itu eme congko cengkali bo ta. Itu tercakup 10 lah. Lani lemo mang. Lani lemo mang. Ite coba te, bo benar. Te lani pentang mana poto dia. Neka ta, neka ta yang kalimat gitu kata depan. Akhirnya dia anak bayar dia terus. Itu semua. Ketik kintal, tuke mbaru, babang, kengko sina. One raja 10, ya 3 juta sio. Ai poli babang, ne ai sina. Toko, ai kengko sina. Itu yang istilah Manggarai. Bahasa de seng ma daku mereka. Ketik kintal, kut nganceng mai pe. Ku mai buka para kopi. Ketik kintal le peang ge. Ketik kintal mai. Sae bone ka. Ai kengko sina agu sama. Manga taung la he. Manga taung la he. La nggo kengko bo. Kengko ga babang. Hai, maka cai sule. Cu, tidak nurut. Rui tu Manggarai. Rui pada congko. Jadi itu. Rongket cangkala. Jadi itu maksud dari apa nure dite, seperti apa memulai sampai pada akhir. Sehingga terus sampe ini apa ya, maro ya, karena poli taung situ buka ya, anggaplah poli taung, poli bayar ya. Malas bantang de. Malas bantang. Nah, penga sanga metis ceci buka. Nggitu ga poli tiba. Poli baro apa? Poli baro. Nggo bilang anak kae dia ante ge. Itu de raja dami jaong tongka hu. Raja deng de ma. Anak rona ho pe, ne maing sai. Itu dia. Nggitu. Toe, toe tongka kole. Toe tongka kole ga. Nggo bilang anak, itu mau besok ga. Dia ande ge. Karong sawas ta de urusan dami. Oh. Itu ga. Lo penuh dami apa? Lo penuh dami kali. Porong de kami de. Itu daku tongka. Ole masang goge bantang mui de. Oh, nganceng kole bantang kole, hitu kole. Bantang mui. Dites lite nia diang ami tei. Ai itu eta rantang semat e. Toe. Nggo ga. Jadi bantang mui ge cau kalau te sina 10 juta. Me nggo lisa de mai ga. Bisa pe mai ole lima pertama. Merasa pas tete. Tiba lima. Sehingga du karong, sehingga harus cau payung mi seng situ. Po itu ga ya molas adong ni. Dohor kau tete. Po itu ga molas adong te suan. Po itu ga di pa pateng wa wae, worok golo nide nara do. Ole ceki-ceki sio. Itu acara hitu apa itu lah tu. Ai bali pari tang wae se mai. Di tang wae pecing beo peher. Luar biasa. Luar biasa. Baik, malo wali dia, tiba dia latang sangged nai ngalis tuka ngengga dite bo, arding apa ata pecing tombo ata bae mu poli te tae, apa ata poli bae te luta acara wagal. Itu kat ata tegi, dasi kayo one neteng beo lite. Jadi ya, calang cengko ya tegi koe one ise musu ta bae ko pecing do bo. Luta salama manga tombo ada apa so. Iya, iya, nggitu kita tambang taur tu. Tambang taur. Pande kimpur, pande kimpur agu pande tebel, tebel bengkes ga, kimpur sangged bintu. Jadi ya pande dia latang taung ya. Jadi mungkin sementara kita istirahat dulu sih. Iya. Kita